Eh, Hama, lampa ndede. Au ncau kombi uri ando ke. Au weli lenga? Mbei japu mina ni'u e. Ede, au ku weli mina ni'u manggali. Midi asa nggomi re. Aina ngango. De amba nahu, sabune mina ni'u welimu? Mbei pa salite ni, salite romo pa sisan ke, sabune? Eh, Hama. Au ku laom ta aka ka? Wati e. Lenga, terima kasih. Lampa, lampa, lampa ta dula. Hama, mai, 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 mai. Hama, au ku weham amba dou? Cola kentom pa ni. Mpanga, mpanga na'e. Cou ma ra tei ma rawi ake Hama e, nahu wati tei ku mpanga ndake ku. Bali pu ntau dou ke, dou ke ra hanta kaina piti Hama e, amban ke lain ra hanta kaina rawa na, 1000 2000 raup ka naha na re. Lao bali pu ba ita re. Ira e. Eh, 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 au ku boe kandedem dambe to'i re, kasi ade dambe to'i re ni, boe nggomi sara karamo. Ra mpangan amba dou ke re. Laina ra mpanga ku mada re, nefa ku cola amba re. Eh, babau, tio pu boen ando to'i ke re, na kanong-kanong ka tuta ando to'i ke boe ba sia ba masalah ngaha. De ain kandede ni, la Hama ma weha amba mu. Cowa, cowa, cowa na, tio pa ka riman de, sia ma weha re. Ke, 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 wara wali aka kadudu mada ke. Ke, wara wali pu, ore pu. Ke, ma lebi na'e ke, ke. Nggahi kai dou ponto ndai ma lengi. Wa'ura ngoa ba mada, aina weli mina ni'u nggali, weli di ngaha mada. Masalah uta loa pa lowi loa puru, ake ita ma tele ku. Ngaha. Hama e. Hama. Mai, mai, mai wa'u. Hama e, bantu jap nahu ke dompo haju. Reke si nahu satu sampe tiga re dompo lalo. Ma imbi mada ita? Imbi, imbi. Ngena. Wajo ra. Ica, dua, tolu, wajo. Iya. Ira e. La Hama ma mponggo aka kaum dompo haju. La Hama kese pa ta ede ra ando da wara dou, cou wali ku raha bantu kaim nahu selain la Hama. Ira e. Sorry sa'e. Ake ku sia re, ain lao rai nggomi Hama e, mai, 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 tanggung jawab nggomi re, mai. Ncuwu nahu ke, ain lao rai.